Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna iri wane vidéo, iri kande araŋ se no setting hinka kaŋ go iri wane selleero ra, danga i ma ne developer option. Developer option, iri wane parametro ra no setting wo-din mo go, kaŋ manti boro kulu no ga ni bay. Setting wo mo no-din, developer option wo-din, iri ga di Android, ba i na kar da ni selleero day itaji, ni si diya kala da ni furo ka ni feeri ni boŋ se. Ifo se no i go ga ni daabu selleero ra? Zama nangu no kaŋ gonda danger. Da ni bay ni si hay kulu bay a ra, i ga ni no saawara kaŋ i ga ni no ma si furo a ra ma feeri. Zama da ni na feeri, hari yaŋ no go no kaŋ ni ga furo ka te a ra ni boŋ se, kaŋ ni wo ni si ni kana, da manti ni gwaani cine no, ni ga hay fooyaŋ bay a ra, ni ga hin ka ni selleero kulu daŋ care ra. To, a ra no i ga cabe araŋ se setting hinka. Setting sintina day, mate kaŋ cine ni ga te ka naŋ ni selleero ma waasi, da ni go ga browse nd'a no, wala binde da ni go ga naana-naana day, hay kulu kaŋ ni go ga te nd'a ma waasi. Setting hinkanta mo, iri ga bay han fooyaŋ iri wane selleerey batterie ga koy 1%. Amma developer option da ni furo, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga, da ni batterie go 1%, ni ga hin ka daŋ a ma te 100%. Amma ma bay kaŋ ni wane 1% wo-din kaŋ a go, a wane gaabo day no go ni batterie se, kaŋ manti ni kuuka nda i ma furo i wane. Ok, masha Allah, sohõ iri ga furo i wane parametro ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine i ga te ka setting te. Sohõ i ma kaa ne i parametro ra, i ma furo a ra ya-cine. Da i furo a ra ya-cine, sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di i wane parametro, i furo a ra ya-cine. A ga hin ga te ni wane selleero version nda ay wane a fay. Sohõ ma candi ka ya-cine ganda, ma candi ka ganda, ma candi ka ganda, ma candi ka ganda, ma candi ka ganda. Kala ma kaa naŋ kaŋ ni ga di neewo ni selleero, a ga daŋ about phone. Faransi ciine ga, inshallah, iri ga translation Faransi ciine ga, iri ga hantumo daŋ araŋ se côté, mate kaŋ cine a ga fatta nda Faransi ciine ga. Ma kaa ne about phone wo-din kaŋ ni go ga di ya-cine, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine hinne, a ga feeri ni se ya-cine. Sohõ da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te ma developer option wo feeri? Sohõ developer option wo ni ga candi ka kaa neewo ganda, a ga hin ga te ni wane selleero, kala da ni koy system update wo boŋ no, da ni wane selleero version nda ay wane a fay. Ay wane selleero version 7,8. Sohõ ma kaa neewo, naŋ kaŋ a daŋ ni se build number. Sohõ build number wo, da ni wane selleero developer option wo si feerante, ni ga kaa ne ma naanu sorro gu wala sorro iyye. Sohõ i ma naanu ya-cine afo, hinka, ihinza, itaaci, igu. I wo déjà araŋ di, no need, you are already, no need, you are already a developer. Sohõ iri wo déjà a ne iri go developer. Amma da ni wo kaa ya-cine da sin, da ni si developer, ni wane selleero fooyaŋ, da ni na naanu da active, a ga ni hã ni ma ni mot de passe daŋ, ni ma ni wane code daŋ kaŋ go ni wane selleero boŋ. Zama iri ci araŋ se kaŋ no-din option wo-din feeriyaŋo, a manti kala a gonda danger. Zama a ra gonda hari yaŋ kaŋ ni ga hin ka, da manti ni gwaani cine no, da ni furo a ra, ni ga hin ka ni selleero kulu daŋ ni se care ra kaŋ ni si faham nd'a. To, a se no araŋ ga di da ba han kulu a si kaa feerante kala da bora no furo ka ni feeri nga boŋ se. Ok, sohõ, masha Allah, sohõ i ma ye, araŋ ga di nga ne neewo a ga kaa ga cabe i se developer option. Waati kulu kaŋ cine ni na feerandi ni about phone do, a do ganda neewo ni ga di developer option mo go neewo feerante. Sohõ i ma furo a ra ya-cine. Da i furo a ra ya-cine, da a feeri i se ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ za i sintina, mate no ni ga te ka naŋ ni wane selleero ma waasi? Ba kaŋ i ga bay kaŋ i na vidéo te wo-din boŋ, amma hunkuna bumbo i ga cabe araŋ se ihinka kulu, borey ma du ka beeray. A ga hin ga te boro fooyaŋ ga waani, a ga hin ga te boro fooyaŋ dinya. A ga hin ga te boro teeji yaŋ mo go channelo ra kaŋ mana vidéo din guna, i bora kulu ma du ka nafa nd'a. Ok, masha Allah, sohõ ma candi ka kala day naŋ kaŋ ni ga di ga daŋ window animation and transition animation. Sohõ i ma kaa day, i ma candi ka ganda, i ga candi ka kaa ne kala ni ga di naŋ kaŋ i ga daŋ window animation scale neewo, ni ga di a go 1 times. Sohõ ma kaa neewo window animation scale, ma kaa neewo ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, ni ga saba nd'a kaŋ a go neewo, 1 wo boŋ no a go. Ni ga di neewo, 1 wo kaŋ ni go ga di neewo, 1 wo boŋ no ni ga di a ya-cine. Sohõ ma kaa ma dake neewo naŋ kaŋ ni go ga di 5, animation scale 5 wo do neewo, ihinkanta kaŋ ni go ga di boŋ, 5 wo-din boŋ, ma naana ya-cine ma dake a boŋ. Sohõ ma kaa transition animation scale, nga mo neewo kaŋ araŋ go ga di, araŋ go ga di 1 wo boŋ no a go. Sohõ ma naana ya-cine. Sohõ ma kaa neewo, nga mo ma dake 5 wo boŋ ya-cine. Sohõ da ni dake 5 wo boŋ, ni ma kaa 5 wo boŋ, ay ne 5 wo. Da ni dake 5 boŋ, sohõ ma kaa neewo mo, ihinzanta do nga mo ni ga di a go 1 wo boŋ, ma nga mo dake 5 boŋ ya-cine. To, da ni dake 5 boŋ ya-cine, inshallah, ni ga di selleero, araŋ ga di, jina ga goggogo yaŋ, ni kulu kaŋ a ga te, a si goggogo yaŋ kulu te, hay kulu kaŋ ra i furo, i ne i ga furo, en même temps a ga feeri. Araŋ di wala? Sohõ i ma kaa developer option. Mate no ni selleero, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane selleero batterie si plein. To, ihinkanta, i ne ay ga cabe araŋ se mate kaŋ cine, ba ni batterie go 1%, ni ga furo ni wane developer option wo ra ka daŋ a ma te plein. Amma ma bay kaŋ batterio deedando, charge kaŋ go ni wane selleero ra, a wane gaabo day no go a se, ba ni na barmay ka daŋ a te plein. Zama boro fooyaŋ i ma si koy ga cabe araŋ se, i ma ne, ha, mate kaŋ cine i te, a go plein, amma selleero ga bu. Ma faham ka bay kaŋ ni wane selleero batterio gaabo din 1% no a go, 1% wo-din gaabo day no a ga goy nd'a, ba kaŋ a go ga cabe ni se plein. Plein wo-din a ga ni cabe a day no, danga fo alhaali. Amma iri ga cabe araŋ se, zanga boro fo ma si koy ka ni wane coro fo, a ma si koy cabe ni se kaŋ nga wane selleero ga ba sarze nga boŋ se no, wala day hay fo nda hay fo, araŋ mo ma du day ka du a beeray. Beeray ya day si kayna, boro ma waana day, a ba boro fo ma boro tara i da, wala binde bora ma boro zooliye da ya-cine day quoi. To, inshallah, sohõ iri ga furo wane developer option wo ra ya-cine. Da iri furo a ra ya-cine, sohõ iri ga candi ka kaa nangu kaŋ araŋ ga di neewo a ga daŋ demo mode. Neewo demo mode wo, neewo kaŋ araŋ go ga di wo ya-cine, ma kaa ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, araŋ go ga di neewo, araŋ ga di bouton izey wo, i kulu go wiyante. Sohõ ma kaa ma beene wano naana ya-cine, ma ne ganda wano ma naana ka tunandi. Za araŋ tunandi araŋ ga di batterie wana a kaa full, a ye ka kaa plein mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ da ni ban, da ni bora cabe, ni ga hin ka ba ni coro fo no ma ci ma di ni wane selleero go plein, da a go 1% i ma di ma ye ka kande a plein. Sohõ ma kaa neewo ya-cine ma wi. Za ni na wi ya-cine ni ga di ni wane selleero a kaa normal, batterio kaŋ go normal mate kaŋ cine a go da. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga te no, i ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo, ni mana naanu i se abonnement, i ga ŋwaaray araŋ ga alfarma araŋ ma naanu i se abonnement. Araŋ bi day no like, kambe ɲaa wo-din kaŋ go guna beene, araŋ ma i naanu i se. Zama mo wo-din no ga i no gaabi, i ma kande araŋ se vidéo taji. I ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.